जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। स्वागत है आप मन के अपन यूट्यूब चैनल अमीषा सीजी ब्लॉग मा। त संगवारी हो, कइसे आप मन? आशा करत हव आप मन सब स्वस्थ हो अउ मस्त हो संगवारी हो। हमन बहुत बढ़िया हन। त संगवारी हो, आज हेवय संडे अउ आज मैं सुबह से काम करत रहेव अउ अभी देखो नहा धो के रेडी होके आ चुके हव। अउ संगवारी हो, अभी मैं ह छत मा आए हव, काबर कि मोला फूल तोड़ना है, है ना। अउ फूल तोड़े के बाद म पूजा करना है, भगवान के फोटो वोटो मतलब मैं पोंछ ओंछ के अभी छत मा आए हव। अउ मैं सोचेव कि अभी वीडियो के शुरुआत भी कर लेथन अउ फूल भी तोड़ लेथन करके। त चलो फूल तोड़ लेथन। त संगवारी हो, फूल तोड़ चुके हव मैं ह। अउ अभी जाबो नीचे, नीचे जाके चलो मैं पूजा उजा करके आप मन से मिलहूँ। त चलो ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहो संगवारी हो। अगर वीडियो में नया हो त चैनल ला सब्सक्राइब कर दो। त चलो चलथन अभी। संगवारी हो, अभी मैं पूजा उजा कर चुके हव, है ना। अउ अभी चलो चलथन किचन में, कुछ खाए खाहूँ मैं ह, है ना, ओकर बाद आप मन से मिलहूँ। संगवारी हो, देखो मोर वीडियो बनाए के चक्कर मा पूरा जल गे हे। कोई बात नहीं, खा लेते हैं। त चलो आप मन से खा के मिलथव। त अभी मैं ह वही नाश्ता करके थोड़ा सा मोबाइल चलाए ल भिड़ गे रहेव, है ना। अउ फिर से थोड़ा भूख लगत हे संगवारी हो। त अभी चलो मैं किचन मा आ गे हव, अब खाना वाना निकाल लेत हव, है ना। त खा लेथन। ओकर बाद संगवारी हो, कल तो विश्वकर्मा पूजा रहिसे, है ना। त मोर तरफ से आप मन ला विश्वकर्मा जयंती के हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं अउ बधाइयाँ। कल मैं वीडियो नई बना पाए हव, कल काबर कि कुछ प्रॉब्लम हो गइस एकर वजह से, है ना। त अभी आप मन ला बधाई दे देथव विश्वकर्मा जयंती के। त चलो संगवारी हो, अभी मैं ह कुछ खा लेथव, है ना। संगवारी हो, अभी मैं खाना लेके आ गे हव, त चलो का सब्जी है तेला मैं आप मन ला दिखात हूँ। संगवारी हो, आज हमारे घर बने हे दाल अउ आलू के चटनी, सिंपल से, अउ अचार लेके आए हव मैं ह। तो संगवारी हो, मैं खाना वाना खा लेत हूँ, खा आप मन से मिलहूँ। संगवारी हो, अभी मैं खाना वाना खा के रेडी हो गए हूँ, है ना। अउ 1 बज चुके हे संगवारी हो, खाना वाना खा ले, अउ है ना। त अभी मैं ह नोट्स कंप्लीट करने वाला हूँ संगवारी हो, काबर कि मोर नोट्स कंप्लीट नहीं हेवय, कुछ कुछ बचे हेवय, है ना, अउ कुछ पढ़ाई भी कर लूहूँ मैं ह। चलो आगे बने रहो ब्लॉग मा। त संगवारी हो, अभी होगे हे शाम के टाइम, है ना, अउ अभी मैं सो के उठे हव अउ जस्ट तैयार वैयार हो के आए हव। त अब चलो चलथन ऊपर। हाँ संगवारी हो, तब मैं बोलत रहेव ना चलो चलथन ऊपर, अभी शाम के उठे हव। त रेडी वेडी होए हव, ओकर बाद अब जात हव ऊपर रील्स बनाहूँ करके, है ना। त संगवारी हो, अगर मोर रील्स आप मन ला देखना हे ना, त इंस्टाग्राम म फॉलो कर लिहू मोला, अमीषा, इट्स अमीषा पटेल 56 के नाम से हे, है ना, नीचे आत होई। अउ का बोलथे, अगर मोर अच्छा लगही रील्स ह त फॉलो कर लूहू मोला इंस्टाग्राम म भी, अच्छा अच्छा रील्स डेली मैं डालत हव। बोलत बोलत थक गेव। त संगवारी देखो ऊपर आ गे हव अभी मैं ह। अउ आज के मौसम बहुत अच्छा है। त चलो संगवारी हो, आज के वीडियो अत्ते दूरिहा तक रखथव मैं ह। उम्मीद है आप मन ला वीडियो आज के अच्छा लगिस होही। अगर आज के वीडियो अच्छा लगिस होही त लाइक कर दहू संगवारी हो अउ कमेंट कर दहू, अउ मोर चैनल म अगर नया होहू त सब्सक्राइब कर दहू। त चलो संगवारी हो, मिलबो नेक्स्ट वीडियो मा। तब तक ले जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।